Waangalizi watukufu, ikao ngamdjo hodunga ye matangazo yahe le daula Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleni. Leo djumwa tarehi 21 ya utu, mwaha 2026, rimwambiaoni ukaya ko zidjo hudja zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsa yasodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao o 3ème arrondissement ya Marseille. Asi hazi hauhusi shiwaria uhadilenge bidi urimikeni ze haki za kibinadamu. Ngamrengesho amba shinu na mi ne site nkuu ya habari za Comores, ye Chaîne Libre de Comores, ye Sauti ya Comores, ye Comores Info, le grand notable Abdallah Ali Nadjim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maesha Marseille, le grand notable Soulé Rissenfero Lunkazi, grand notable Touré Moroni Marseille. Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambieni ukaya na udo vulia pvontsi. Mada mbili ndizo zapanga ye barnamaji yahatru ikao ngaridjo huitekeleza pvanu siku ya leo inu, harumwa o mpango wahatru ikao si hamba na udo vulia pvontsi. Ngaridjo huzisa izo ze faida zaparihaniha ho mfungwa ha Président de la République mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ye Komori hundru hindri. Yo nde mada ikao ngaridjo huitala zuzu pvanu. Mada ya pvili ngaridjo huonesa ye mana hindri ni pvalio djunduo ye barnamaji ilo na wandru ikao ngwandzo wadje warume ntsi inu 2029, na ndo watukufu wahe she isiwa sha Ndzuani, e ngwaona barnamaji hindri ni, eza bari hindri ni, pvalio wandru wandjia harara, hukaya ngapvandzo pvabadiliwa sharia, na wanu pvamvia wa malideri wa Ngazidja. E harara inu ya hindri, eza bari ye mrende, le makalima yao ngazunguliao, ngaridjo uonesa, ritala zuzu osoni mwa le daula Tropic FM. Watukufu wandzani, kabla raredjandjia harumwa ze mada zahatru, ngaridjo mwambiani he namna inu. Ngasina takriban maha mili, ngarirongozao wanadamu, watukufu ikao wanadamu wanu karina uzia ho warongoza. Handani le daho la Tropic FM, ikao imakati yanu, mimi nijimlisao ze barnamaji. Kwezi mze wahangu, waziri mzamani Ali Abdallah, waziri wahe défense, miongoni mwa wazee manotable wahe ntsi ya Komori. Kweli, hakika Mwenyezi Mungu ngariuhishimu, ngarimuhishimuni. Kwezi, ancien ministre, ancien ambassadeur, Kambi Rubani, rimuhishimuni, rimustehiuni. Kwezi, le grand notable, mze wahangu, Mohamed Swaleh Mdjoezi. Kwezi, son excellence, kwezi, son excellence, monsieur le directeur de l'environnement, mwana Mhambu, mwana Mhambu, mwananyasi Elamine. Wazee wa mila na ntsi mwahashangiria ye yezi ya Colonel Azali Assoumani. Kwezi, le grand notable, mze wahangu Alhaji Ismaila Habu. Kwezi, wazee ikao, tsimvumbuani pvanu, ntsina uzia ho mvumbuani pvanu. Ngamrudi nredjei pvanu, nimwambieni ukaya Ali Abdallah mtukufu, waziri mzamani, miongoni mwa o wazee wahe Hambu yahatru. Kwezi bwana waziri mzamani, Kambi Rubani, ancien ambassadeur. Kwezi Ahmed Swaleh, grand notable. Kwezi mtukufu, monsieur le directeur Elamine de l'environnement, mwana Mhambu. O wazee wararu wanu nawavumbua wanu, mrwawe jukumu yaheze barnamaji, yaheze ndrongoo za ho mdji wa Singani, e baina hele gari lahatru, eka kamdjazidjushilia, hata rawaswili pvanu, e beni moto beni yahatru. Mrwawe jukumu, nyi wazee watukufu, namvumbuani pvanu. No msaada riutsahao osoni mwa ye mwana Mhambu Elamine. Ndani nya ema élus ridjo huwatekeleza pvanu. Handani le député, mwananyasi son excellence, député Mhambu. Mrwawe jukumu yaho mdji wa Singani. Ya pvili, ngaritsahao le gari lahatru. Rahundrana ne mahakama. Ye meri wahe Hambu ya ntsini mwa panga hurwawa ye jukumu. Ye préfet hurwawa ye jukumu ya homdji wa Singani, haini taabu zidjo uparihaniha, e makati ridjao riomba Mwenyezi Mungu ritsahwe amani. Rimreyani, rimonisani, hukaya, ezelera nde zinu wizo, e sauti yahe le daula Tropic FM, kena uziya, kena umbani, mbaba hanu vana vala, ngamwendo mwatsahe, e motobeni yahatru, hauka juzi, watukufu, nyi wazee watukufu makantsi pvanu, mkaho bangwe la Singani, mdja, mkauhantsi amani, mdja, mkauonesa, ho mtolo ha Nuru El Fatih, ho msirini ha Singani, he djumwa, ndrongo ikao, wendji ni hao, ngapvo wadjiviwa, wendji ni hao, ngapvo washikitia sibabu, haini mdji wazaya nayi, rihundrana na ushindzi, e association yahatru bwa Komori. Abeni lahatru latrilwa mno, larengwa ni mwana hatru, wa shibangwa la Hambu, yahenda, yabahiza wanazidjana, wabangwa, wandjia Shuwani, wenda wakahuwana na wanazidjana wa Shuwani, ligari lahatru lo latrilwa mno. Ligari lafanya mashtaka, rahundrana ne mahakama, rangu le 15 mai 2025. Mwenyezi Mungu nge shahidi, zeno ngondzamba uzinu. Nganyi madhwamana. Hata idje ihundre hapvaha ratsunre e motobeni yahatru. Ye mahakama ya para kado mbili. Ye député woyi, ne préfet, ne mera watsuhudja, watsuhenda. Na ye motobeni yahatru inu. Ngari amini we mahakama. Ngari amini uka ngapvo mahakama. Ngaritsahao nyi wazee, mwashangiria ye ezi ya Colonel Azali Assoumani, raisi wa daula. Mwende mwapare wandru maeli wanu, washangiria ye ezi ya Colonel Azali Assoumani. Wana wahe parti CRC, watowe ze milioni 4, ranikiwa ne mahakama, zendese ye association yahatru ya Singani. Ngari meya oni ridja toba. Kwezi, Monsieur le Ministre mzamani Ali Abdallah, grand notable. Ngawe dhwamana, hauka juzi uka dhwamana, harumwa le bangwe la Singani. Kwezi mzee wahatru mtukufu, Alhaji Ahmada Swalihi, mtukufu mdjini Mdjwaezi, ngawe dhwamana, hauka juzi uka dhwamana. Kwezi ancien ministre Kambi Rubani, ancien ambassadeur, son excellence. Ngawe dhwamana, hauka juzi uka dhwamana ho bangweni la Singani. Ngaritsaho ye motobeni yahatru, rahundrana ne mahakama, ye dunia wazidjuwao. O mdji mtukufu wa Bangwa, wenda wasinye kartasi, e mfaume mdji mtukufu Mbangwa, yakubali ne député, hukaya ngwadjo utowa milioni 4 rilipvwazo. Zadja zabadili makati yanu. Pvandzo pvafanye zitrendwa zidjiro. O mdji wa Singani udje udjuruhilwa. Karina hudjuwa huda ze namna iyo. Kidhwamana wa mdji ngamrongoo, ntsuna hata mbaharara, ntso mhara. Ngami mtrangazadji ngamrongoo, ntsina hata mbaharara. Kwezi mwananyasi mtukufu, mwana mhambu Elamine. Djuha, uonese djirima yaho pvontsi dju. Baye député wahatru, ne préfet wahatru, ne mamera wahatru, washangiriao ye daula, ngwao madhwamana watsanganyiha no wandru ikao, tsi wavumbuwa pvanu, haini wakati ndjohe ya pvanu, e barnamaji nde inu wiyo, e motobeni yahatru ngari yatsahao, haukaya, maudu, karitsupvendeya, maudu, karitsudjuwa, ngaritsaho Singani zilwa dingoyi, hopvondwa, karitsina mapesa harumwa ze kesi za mdji, watukufu wandzani. Tosa na salamu ndo zahanyu. Watukufu wandzani, ngaridja harumwa e barnamaji yahatru. Na udovuliya pvontsi. E faida wa Komori wayihundra, ho mfungwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hindri? Hindri? Hauka e mtukufu woyi, raisi sabik yariruma pvanu. Rikaufikiri hukaya baadi ya hatuhumulwa na mali, kauzirengwa. Hukaya, e citoyenneté, ziranganya mali, e mapesa yanu katsuoniha, e mtukufu woyi harengwa ngu ufungwa, ili ye Komori isaisisse ze mali ikao ndizo yambilwa ka harenge. Sha ye faida sisi ngarudjuzisao wasi Tropic FM. Ye faida ye Komori yahundra hindri maha minane ngarudjo tsaha maha shenda. Fahamat ar-rais as-sabiq Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge prison. Hindri? Na udovuliya pvontsi. Ba inde mana rikomonisani uka ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya zitsodjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile nge bidi uri mnikeni ze haki za kibinadamu. Karitsina rahundra. O wakati Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaheya ho pouvoir, yasaisisse ezi ya Colonel Azali Assoumani, yarumisha 2006 yaka ufanye passation ye daula. Wanu ikao warengwa, walibi baadhwi za mali, waka uroha prison, waroha na caution, ngapvo ko wafungulwa, waka lapitali. Mimi Houmed Msaidié, ikao hapvaha yinu ngena TikTok zahahe. Nguoneso. La Tropic FM, la station du soleil. Inde sauti nkuu yahe ye Komori. Na zendo orasi hazinu. Inu wadjibu ukaya ngari amini ukaya ze lera nde zinu wizo, Mwenyezi Mungu harinka sauti. Nde mana nkomwambiani wa Hambu ukaya kapvatsi mndru djo dja pvanu yanishangaze, kapvatsi ani ledjika na ukadzima. Ledjika la ukadzima Hambu. Ne makatiri ndao yao ngam amini bi idhini llah uka emadji ya Hambu ngadjo uka mendji. Mratsi tsatsaye ba mi ngami tayari. Tosa na sala. Mratsi tsatsaye ba mi ngami tayari, ntsina utsatsaya. Ezi ya Colonel Azali Assoumani hisa nge hisao. Inu ngedjo urumwa ni raisi mzwari. Leo nda nyima udunda si, kamwapvendze. Kamna ukaya. Intimidation kayitsi. Na mfanya hayini ndrongo, sha si ngari amini ukaya bi idhinillah. Na udo vulia pvontsi, ba ngapvo wandru waka ufikiri kaya 2029 ukana udja hadja. Wandru wa soutenir ezi ya Colonel Azali Assoumani. Mawaziri walo yapvo na maconseillers, kapvatsi mikmaka. Kapvatsi mikmaka. 2029, e sharia nde shilawisho, nde mada yari hantsi pvanu siku wa leo inu wananyasi. Nde mada yari hantsi pvanu siku wa leo inu. Pvafanyiwa sharia 2018, ni mhuu wahe daula mtukufu Colonel Azali Assoumani. Hantsi, hayini isiwa ngwarumao mahakume. Ngapvo malideri wa Ngazidja wahisa wahosiwa. Hau ndudu hazi, ha mabwade fini, fini. Ngapvo midji Ngazidja pvo ngedjo utubisiwa. Neze ezi zidjao ila washaka. Ngapvo midji Ngazidja pvo ngwadjo usterehi. Tosa na salama. Nde mana ko ereperi ya hangu mi handza nionise ukaya. Kamdwenda hamba pvi nyonu kao nganyi harumwa e daula inu. Nanga mdjo parisiwa. Pvadja zindji pvanu Colonel Azali Assoumani, mheshimiwa nde expérience yahahe. Hapvumwa yapvo, maha mfukare. Haroha, mahakume hende. Eba, habali ya mvume hadja habadili. Yinu nde expérience yahahe no udjizi wahahe. Fakhamat ar-rais al-aqid Othman Azali. Ngapvadjo hudja be ya lasaya. Ngapvadjo hudja be ya lasaya. Ese se yoke na ukaya. Wo mfungwa wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, e faida rahundra hindri? E daula ihundru, e hasazisiwa nyumba, eze mali zahe pasiporo zamba kahazirenge. E daula ihundru, basi. Amono hama, amdona baadhwi za mawavoka, we undru wa dossier, si kartsi wa dossier apvaha. Ye Komori, kitsutsaha mavoka, nina dossier. No, no, no. Ngarandzao ye maha mili yabaki ya ho mwaha wa nusu wa Colonel Azali Assoumani mheshimiwa. Rilawe harumwa ze taabu ze barnamaji ikao ndizo yazonesa. Nyinyi wandru wa sharia, baadhwi ya wakomori ngwamonesa oni ukaya e sharia kashitsurumilwa, sha sisi ngarikubali usisi uka ngapvo mahakama. Sha kapvatsi mndru djedja pvanu yadja doreleza ndrongo za Sambi, fini, ya fini, fini, fini. Ra Sambi ngeye rakati, yotsi ndiyo Komori waliyo, owamfunga, odo wadjuwao, she faida rahundra hindri. Apvo nge mndru natsahe point de stratégie, eka ngapvo wandru wandzo waparwa, eka ngapvo maavocat ndzo wana mwa maprocureur, eka, iyo affaire ya hanyu. Sha sisi Tropic FM, ngarirambiyao owakomori, izo ikao ndizo wahundra ho mfungwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngarirudi tsena rionese wanu wandru wa sharia, mfanyao, emipango, yo haki yahanyu ya mrenda dunia, esi ngaritsaho ndrongo hindri, mdoreleza hindri, Sambi hafungwa, hafungwa, hafungwa. Yapvo kena ukiri ke daula kena wendelea, kena ukiri ke karina ukana madji, kena ukiri ke karina ukana mwenje, kena ukiri ke apvo émergence ya habiliwa itsoka bahi, kena ukiri ke renouveau habiliwa itsoka bahi. Tosa, na salam, na udovuli apvo ntsi. Ko zidjo hudja zidjo kasirini, ko zidjo hutsatsaya, zitsodjo kavahiri ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile nge bidi uri mmikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao, leo djumwa, 21 août 2025. Atsidje mndru wa sharia pvanu hadorambiya mipango ya Sambi fini. Sambi fini, rikubali. Ate udjo djapvo na tso mnyeha, no entsi yende. Kadjo kona no ha Mwenyezi Mungu. Yi udjo nda nyi. Le point de stratégie. Ngamonao. Nyi watukufu mruma we mahakama ya makati yanu. Haini mwana, haini mndru yazaya ngena harara. Juzi ndjasiwa, hata uhondra djana. Mimi ngamzambo pvanu. Auka ngamina wanawashe wararu. Mdzima nge Farantsa, ngudjuwa muhifadhwi ya wahifadhwi hawontsi piya. Raoro wana hema Isilamu. Mwana wa siza. Kweli yahuntsiwa kafa. Mwana wa siza, waudwana hangu, waudwana hangu. Mana ngapvo wandru waliyo yapvo, waliyo yapvo wafanya zitrendwa zidjiro walo prison yiho. Apvo nge nyi wandru wa sharia, mahakimu wahatru, hau nyi wandru maavocat wahatru, eka mdja pvanu, mtsidori nkaleso za Sambi. Ba iyo tsi ndo Komori watsahao. Mahakama ya kweli. Ngaritsaho mahakama ya kweli. Tsi ngarikubali mahakama nanu waruma he mahakama ngariwakubaliyo. Sha leo inu riwono wandru wakentsi conférence de presse, ba mtsifika ngawongoza nyumeni, narikena ndrongo, ikao ngazidjo uruhusu, na mtsoda maonezi inu rilo nazo pvanu si Tropic FM, ikao karina uziya. Ye hadisi ya ukaya rikana beni yahatru. Yenda yarengwa atrilwa mndro, rashitaki, rahundrana ne mahakama, greffier asinye, ye président wa association asinye, ye maire asinye, ye signatures za ma élus. Hata dje hondra pvaha maha mili, karidjalipvwa le gari, karitsina ndopvi djo kolipva, owarika watreza signature, rahundra ye mahakama, ngwao yapvo, ye association ngedjendao, kapvatsi, ehe, maudu pvadje pvapare hanihe, zibutala, hama ndizo, zidjiriuka, haini ya rohitswa ngutrao, haini ya rohitswa katsufungwa, haini ya viole mwana ngufungwa mfumo hatrawa, yo nde namna yentsi ikao iliyo, iliyo harumwa yentsi yahatru ikao ngari amini ukaya, waliyo mahakama yiho na mbadili, hauka ngari muamini uni. Tosa, na salama. Tsamba juzi ndjasiwa, un enfant de 6 ans. Wo crime, wenda mno, watukufu wandzani. Ndisha wandru pvanu harumwa ze réseaux we waza ka takriban wandru ikao waka ufanya shitrendwa isho ngwao wangapvi, wararu wane wa indrini. Haki ze ndrongo zo zidjira harumwa yentsi. Eza mi ngamuamini mahakama mrina dunia. Mana ngamuamini mahakama ke motobeni yahangu ngedjo ulipva. Sha izo namdja mtsawe hatwari, mtsilinde pvadjiri aksida, nge nyi ma notable mdjuha, mdja mlapva Singani. Mtsilinde pvadjiri aksida, nge nyi escadron, mdja mbala mizinga mdja Singani. Mtsilinde pvadjiri aksida, onyi le beni ngwalitsahao wafanya réaction tsotsi ndiyo ikao sisi. Wakati raka pvo risensibilize, hauka ngasi dhwamana ngarandzo amani. Kwezi bwana waziri mzamani Ali Abdallah, notable, uko bangweni hula juzi. Kwezi bwana waziri mzamani, Kambi Rubani, ancien ambassadeur aux Nations Unies, uko bangweni hula juzi. Bangweni la Singani. Kwezi mze wahangu grand notable Ahmada Swalihi, pia nyi wahangu watukufu, mko bangweni hula juzi, mtowa fatiha. Kena hukiri leo ze ndrongo za Singani zinu zihisize ha parti. Owana wahe parti ya Colonel Azali Assoumani wahangu, ngwandzao wadjirise zitrendwa zidziro Singani ya uhusu ye motobeni yahatru yinu. Ngariyandzao. Na sisi, ripvirize ndziya za haki. Mahakama. Rihundru ye mahakama. Rihundru ye mahakama. Rihundru ye mahakama. Karina udjuwa ulashe affaire. Pas question. Watukufu wandzani. Pvanu, bo Wakomoro, ngapvo amdjo doheya daraja ha daraja, daraja ha daraja, rangu. Tsidjuwa zindji, ikao Singani ngwandzo wafanyiliwa. Za husu motobeni unu. Oui. Tsomonisane papier pvanu, ba ngapvo wandru wafikiri kaya, wora su dénoncer, na zasaya, ngariye hawa uka ngami dhwamana. Ngami dhwamana. Ngami dhwamana. Ngamtsaho amani na usalama. Tukufu. Wakati mwanadamu ngiamzwa djonese. Voilà. Na mwono mhori wo. Na mwono mhori wo. Wo ndo mhori wo mahakama. Na mwono mhori wo. Na mwone mandzishi yawo. Tsina uvumbu wa dzina la mndru. Na mwono mhori wo. Amtsendzo mhori. Rihundrane ne mahakama. Ala kulli hali. Apvo nge mingoni mwa ezi butwala zilio harumwa yentsi. Mwishiyao kandru ngwadjilao, mwishiyao ngapvo wandru kawo profiter, pvadjiri incident rangu nge wakati yo mwiwono, ze intervention, ze kalashi zidjuha, zindrini djao, zindrini djao. Leo kena ukiri. Même pas deux mois, mezi mili kedjapvira, ye Komori hudjiuntsanya harumwa le bangwe djitukufu la Singani, likao hulipva mau, hasibabu itrendwa ikao karidjadjibiya wandru. Leo, tsimwambiyani, Wahambu, tsimwambiyani, tsimwambiyani, tsimwambiyani. Sha kena ukiri uka hari préfet, na maire, na député sisi. Ramlewani, uka nyinyi ndo wenye amani, nyinyi ndo wenye ladhimu, nyinyi ndo ladhimu ikele weyinu, ze ndrongoo izo ziparihaniye ike ngaridjo udjuwa hudaza ye affaire yinu. Apvo mingoni mwa ze taratibu zakao ukantsi harumwa mpango wa hatru unu tsena, rimoniseni, ukaya. Nyinyi wazee, watukufu, wa mila na ntsi, wahe ntsi ya Hambu, waziri Ali Abdallah, ntsina huziya pvanu. Ntsina huziya pvanu. Ngaritsaho motobeni wahatru. Kabla, hauka ngaritsaho amani, na mahakama ya Komori. Waziri mzamani, mze wahatru mtukufu Kambi Rubani, ancien ambassadeur aux Nations Unies. Mitsudje. Huka hadhwiri Singani juzi ho bangweni. Na mrosheze ndrongoo izo, nganyi madhwamana. Kwezi ule grand notable, mze wahatru mtukufu Ahmada Swalihi, uwekezao yentsi. Nganyi madhwamana, mkoba ngweni hula juzi. Ketsubidi, Singani irendwe namna inu, e association yahatru inu, ngaritsaho le gari lahatru, hauka ze ndzia zibirwa. Ngamwendo na baye e barnamaji yahatru, hosoni mwa mpango wahatru unikao, tsi bala madambili ba. Nde faida ye Komori wahundra ho mfungo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, karitsina rahundra. Ndo Wangazidja ma leader wanyongo wao hawahe makati yanu, wafikiriyo ukaya, eka ngwanongonao hula ngapvo djawo, e sharia ngazidjo ushandjewa sha, kama kapvatsi upvira ba, kapvatsi, kapvana upvira, kapvatsi pvo upvira. Colonel Azali Assoumani, mtukufu raisi wahe daula, hafanya sharia, sha rangu 2018 hata dje hundre hapvaha, haini isiwa ngwarumao maha 10. E sharia shibaliya wanadamu wendji, ma leader wakana le, waka ngwadjo huruma entsi, ngapvo wawahi waka mawaziri, ngapvo wawahi waka ma président de l'Assemblée, ngapvo wawahi waka ma président, ngapvo wawahi waka ma président des îles, mabanga kwezi son excellence Mohamed Abdul Wahabi, na mwende mwalale be sharia shila shimbaliyani. Basi. Labda o mwenyeshi, hauka haini mdru ngu katsudjuwa. Labda ngapvo génération ikao ngedjo udja 2052. Wakati nakeziziwa harumwa mpango wahatru unu, ntsokandanda nge mfradi, ukaya, ze ntsu zinu, ngamdjo renga nahau ha nahau waka, ye site nkuu yahangu ya Habari za Komori, raha kwadja reprendre hazi nonono, ngamhono mwanama Kassim Antique, koko Maher Marseille, tosana salam, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na udo vulia pvontsi. Karina uziya, ngaromba Mwenyezi Mungu rendelee, mpaka e haki yahatru idja, ngaritsaho e amani harumwa mdji wa Singani, ngaritsaho e amani harumwa ye association ikao ndo yafanya ze manœuvre, ngaritsaho e motobeni yahatru, na sisi, wandru rimvumbuoni pvanu, karina uziya, haukaya, ketsubidi, mdona mweona, e ajali yeka idjiri, rangu nge mwendja mwetowe fatiha, na mziye ze ajali rangu, hauka haini mdji, ngapvo wanazidjana ikao, emi, emaonge wahao, ngiyo mnyi, mwone zadjiri ntsini mapanga, juzi, karitsutsaha tsena zidje zidjiri. Almuradi, ngarilahao pvanu, sisi Tropic FM kaya, e motobeni yahangu, ngariyatsahao, yahatru, baadhwi ya wandru wa shama ngariyandzao, na siri hundra ne mahakama, tsi monisani, tsi monisani, ukaya, e dhwamana, e madhwamana, ngamdjo watekeleza pvanu ha wakati, haini wakati. E dhwamana, nde député wahe le djera la Hambu, mtukufu. E dhwamana, nde préfet wahe le djera la Hambu. E dhwamana, nde maire wahe Hambu ya ntsini mapanga wananyasi wanu. E dhwamana, le grand notable Ahmed Saleh mze wahatru Al-Hadj, mtukufu. E dhwamana, Ali Abdallah Singani, waziri mzamani wahe difai. E dhwamana, mze wahatru Kambi Rubani waziri mzamani, bwana ikao harumishi harumwa ze yezi zaheze Nations Unies, watukufu wanu, wanu nde ma notable, ikao wohuritrendeya, wohurirongolea, wohenda watsaha ze samaha, haini tendo shadjiri Hambu, waparo wananyao, wadja watowa fatiha, apvo nge leo inu, ngarionisao pvanu ka nganyi madhwamana, rirudi rikaze mbapvi hanu ha mtukufu mhuu wa daraja, na nde mwananyasi, Docteur Elamine, ikao woyi nde mwana Mhambu, woyi nde mwana Mhambu, woyi nde mwana Mhambu ikao ngena ze nafasi zahahe, wo ngarimonisao ukaya, ndjiya ba haki yahaho, wonese le bavu lahaho, pvatsi yodja baka, ndrongo itso tsi ndiyo, hauka maudu, ngolindwa, ngodjo buwe milango yahe ntsi ya Hambu. Wassalamu alaikum wa marahaba wa rahmatullahi wa barakatuh.